Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Дышетон но тазалыкез утён, куашкан калэ вуэм коркаосысь выль квартираосы выжтон уж но терроризмен нюръяськон — та сярысь вераськон мынӥз толон Элькун тӧролэн резиденцияз кунтӧрлык ёзъёслэн но министерствоослэн кивалтӥсьёсынызы кенешонын. Вераськон выль дышетскон ар бордысен кутскиз. Тодон-валан нунал Удмуртиын кышкыт учыръёстэк ортчиз. Нырысетӥ куарусёнлы сӥзем ужрадъёсы 320 сюрс адями пыриськиз. Чурыт вераськон пӧрмиз куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёсты выль квартираосы выжтон пумысен. Дэри, Глазов ёросъёс но Глазкар дырыз дыръя программаез ӧз быдэстэ. Александр Бречалов кар но ёрос тӧроослы тодазы вайытӥз: корка нимыз понна гинэ лэсьтэмын медаз луы. Асьмелэн тырмымтэосмы сотэк но трос вал ни. Та дыре Удмуртилэн вуж коркаосысь улӥсьёсты выль улонниосы выжтонъя аслаз программаез вань. Удмуртиын карын улон-вылонэз умоятонъя программа улсын туэ 290-лэсь уно азбаръёсты выльдыны чакламын. Таяз арын нырысьсэ та программае шедизы муниципал кылдытэтъёс но. Соин Алнаш черкогуртысь ньыль азбаръёс туэ выльдӥськизы ни. Люция Афанасьевна трос квартираем коркалэн азбартӥз выль асфальт вылтӥ йыг-йыг вамыштэ. Дышем сямен, кузё синмын ваньзэ эскере. Шумпотэ, кутскем ужзы ваньзылы адӟем карымон луиз. Уго та но бускель коркан улӥсьёс ваньзылэсь ӝог уксё бичазы но карын улон-вылонэз умоятонъя программае шедизы. Решение приняли, уксёме тырим та понна, где-то каждый квартира или собственник по 1045 рублей милям луиз. Сразу бичаським, сразу вань документъёсме сдать карим, уксёме сдать карим, и всё, уж потӥз. Программая котькуд азбарын выль асфальт вылдэмын ни. Со сяна, подъезд азе ӟусъёс но жаг куянниос пуктыны чакламын на. Ужъёсты быдэстыны чаклам уксёлэн бадӟым люкетэз висъяське федерал бюджетысь. Озьы ик ватсаське на элькунысь но ёросысь. 5 процентсэ асьсэос улӥсьёс тыро. Алнаш муниципал кылдытэтын 1,5 миллион манет уксё ньыль азбарез тупатъяны тырмиз. Можно куатьсэ ик вал лэсьтыны, но соку асфальтмы ӧжытгес, сюбеггес кыле, озьы-а, векчигес яке мукет, в общем, валамон, что чем тросгес лэсьтӥськод, тем качествоез но усе и количествоез но усе. Программалэн ӟечлыкез со бордын но: улӥсьёс азбарзэс умоятон борды асьсэос но кизэс поно, соин ик чакласагес но жалясагес возёзы шуыса оскон вань. Ми азбармес туж яратӥськом, коркамес ми туж яратӥськом. Толалтэ этот лымызэ но ми всё вань лопатаен, но татчы трактор ми ум пыртӥське, только асьмеос ваньзэ. Али именно тӥни озьы схемаез малпамын, калыкез побудить карыны кулэ тӥни та ужез. Вообще улос котырзэс чеберман, тупатъян, уже ваньзэсты соосты ӝутканы кулэ и стимулировать карыны кулэ соосты. Быдэс элькунъя чаклам ужъёс нырысетӥ коньывуонозь йылпумъямын луыны кулэ. Нош программая азбаръёсты тупатъян-выльдон ужъёс 2022-тӥ арозь нуиськозы. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сюресъёсты тупатъян-выльдон ужъёс но элькунамы азьланьтӥсько. Ижкарын ватсаса ньыль урамъёсын сюресъёсты выльдозы. Соосты вуоно арын тупатъяны чакламын вал, но торгъёс дыръя коньдонэз шыръяны луэмен туэ быдэстозы. Озьы матысь дыре Удмуртская, Пушкинская урамъёслэн но Широкий переулоклэн люкетъёссы выльдӥськозы. Удмуртская урамын ужъёс нуисько ни, нош ваньмыз ик чаклам объектъёс выльдэмын луозы коньывуон толэзьлэн шорозяз. Выль асфальт вӧлдэм сяна, бордюръёсты воштозы, тротуаръёсты тупатъялозы, со сяна газонъёс но выльдӥськозы, отчы торф нуллозы, турын кизёзы. Элькунмыя пудо йырлы быдэ шорлыдын 30 центнер пала сиён дасямын. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, чакламлэсь 90 процентлэсь ятырез кӧс турын люкамын, 95 процентэз силос гуосы тыремын, нош сенаж 170 процентлы быдэстэмын ни. Юос туннэ ог 60 процентэз арамын-кутсамын. Шаермыя гектарлы быдэ шорлыдын 21,5 центнерлэсь ятырен ю-тысь люкаське. Миымен ӵошатыса, со 5 центнерлы тросгес. Юоссы тужгес но удалтэмын Грахов но Вавож ёросъёсын. Отын котькуд гектарысь 30 центнер котырын ю-тысь басьто. Та дыре шаерамы нимаз кузёос 18 700 йыр пала скал вордо. Кылем арынлэсь со 1,5 сюрслы ӧжытгес. Скал вордӥсьёс арысь аре ичигес кылё Дэри ёросын но. Али соос 700 пала лыдъясько. Соин валче пудо эмъясьёс котькуд скалэз рос-прос чакласа возьыны куро. Уката но бадӟым саклык висъяно солы сӥзьыл. Гидъёсы пыртэмлэсь азьвыл скалъёсты пӧртэм висёнъёслы эскероно, вакцинация ортчытоно. Угось уноез пудо висёнъёс адямилы но паласькыны быгато. Дэри ёросысь Якшур муниципал поселениын пудо эмъясьёс асьсэос скал вордӥсьёс доры ветло. Вир басьтӥськом на лейкоз и бруцеллёз. Сое лаборатория исследоватьтэм бере калыклы, каждоезлы вераськом, вань-а сыӵе висёнэз скал пудо-животсылэн, ӧвӧл-а. Собере кинлэн ке пичи кунянъёссы вордӥськизы гужем ӵоже, кечъёссы, соосты сӥзьыл прививка лэсьтӥськом сибирской язвалэсь. Озьы ик дугдылытэк ужаськом, это, бешенстволэн. Удмурт кылэз утёнъя но азинтонъя «Нуныкай» центр ужзэ кутске. Таяз кӧснуналэ ини, 9-тӥ куарусёнэ, 11 часын Ижкарын улӥсь удмурт семьяос понна нырысетӥ занятиос ортчозы. 2-ысен 4 аресозь но 5-ысен 9 аресозь пиналъёс куинь группаосын ужалозы. Кылсярысь, крезьгуръя часъёсты нуоз Вероника Фёдорова. Кыкетӥ занятиез ортчытоз Волкова Татьяна Геннадьевна, со милям туж бадӟым опытэн адями ини, нылпиосын туж кема аръёс ӵоже ужа ини, со кылмес волятоз, нылпиосын кылэз волятонэн ужалоз. Куинетӥез киужен выроз милям Вера Дубовцева, со пӧртэм сюймунёос лэсьтоз нылпиосын, ну, тоже сыӵе киужен вырон занятиос ортчытоз. И куспамы, куспаз, занятиос куспамы луозы переменкаос, шуом ини сое. Отын нылпиос шудозы, шутэтскозы. Кизнер ёросысь Вужмултан черкогуртысь музей ужан ӧрзэ паськытатон мылкыдын улэ, ужа. Гуртэн, татысь черклэн, удмуртъёсты янгыше уськытонэн герӟаськем сьӧд ужлэн историеныз, тодмо писательлэн Владимир Короленколэн та ужын интыеныз тодматскем, вераськись ошмесэ вуылэм сяна, мастер-классъёс но ортчылозы. Кытчы ке но ветлӥськом, потаськом, адямиослэсь адӟиськом. Милям, шуисько, в принципе, вань мар возьматын, кызьы сое возьматыны, и адямиослы мар ке но адӟыны, мар ке но тодыны милям татын со интересно. Короленко черкогуртын туристъёсын 15 ар ӵоже ужало ни. Гурт пусйымон луэ историеныз, инкуазь узырлыкеныз, но кыдёкын интыяськеменыз ветлӥсез трос ӧвӧл. Сое лыдэ басьтыса, вужмултанъёс ужзэс паськытгес ӧръяны малпазы. Со понна музей котыре объектъёс пуктыны чакламын. Чечы, бакча сиёнъёс но гуртын поттэм трос мукет ваньбур басьтыны луиз та нуналъёсы Пичи Пурга ёросысь Ягандокъя черкогуртын. Отын сяме пыӵам Яган базар ортчиз. Со 11 ар талэсь азьвыл улӟытэмын гуртысь арлыдоослэн кичӧлтэмзыя. Озьы дауръёсын радъяськылэм йылол туннэ но Ягандокъяын но со котырын улӥсьёсты шумпоттэ. Празднике вуылӥз Юргис Алексеев. Яган базар арлы быдэ радъяськылэ гужемлэн берпуметӥ нуналаз. Дышем сямъя солы кутскон сётӥз черк служба. Со ортче гуртысь ошмес дорын. Со бере калык кыстӥськиз гуртысь парке. Праздник вашкала дырысь вуэм йылолъёсъя жингыртӥз. Калыкез, пинал калыкез тодматыны вашкала сям-йылолъёсын, малы ке шуоно та праздник со вашкала дырысь вуэмын туала вакытозь. Пересьёсмылы луыса, со возиськиз но туннэ нуналозь лыктӥз милям улонамы но. Дышем сямъя калык емышсэ, бакча сиёнъёссэ татчы вае. Даша Ремникова аслыз вормыны луонтэм каунъёс будэтэм. Ву кисьтай, жуг-жаге ури, мерттӥ. Кӧня куриськод со понна дун? 200 манет. Вашкала дыръя Ягандокъяын оптовой шуиськись вузкарон радъяськылэ вылэм. Шаерамы будэтэм ваньбур собере Кам шур кузя баржаосын мукет интыосы кошкылэм. Яганъёс шуо: ой, пе, татын базаре трос калык, пе, вуэ вал. Нош кыӵе ческыт чорыг но ваё вылэм, кыӵезэ но ма. Наверно, Сарапул палась но вуэ вал дыр, о ведь. На царский стол приходит из Сарапуля рыба шуком бере. Соин ик татчы но вуэ вал дыр, мон малпасько. Татчы лыкто валэн, ведь вал самое основное, соку техника ӧй вал, и вот со валъёсыз освещать то, чисто ваньзэ, собере уже по домам кошко вина юыны. Валъёсты вӧсян йылол но улӟытэмын. Брангуртысь черклэн настоятелез отец Михаил вань люкаськем калык азьын валэз вӧсям вуэн пылатӥз. Азьланезлы малпанъёсын Яган базарлэсь вашкала иналыксэ ӝутон, сое паськытгес радъян, татчы бадӟымесь предприятиосты кыскон. Но татын туж бадӟым пуштросэз именно со бордын. Ми ужам, ми лэсьтӥм, Учке, мар поттӥм ми, кӧня поттӥм и кӧнязэ ми быгатӥськом вузаны и кыӵе дунын. Яган базарлэн эшшо одӥг йылолэз ӝук пӧзьтыса вӧсян но ӵошен сиськон, кунояськон. Туэ но тылскем вылын сылӥсь пуртыысь ческыт зын омырын лосъяськиз, нош самоварын турын чай пӧзиз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын кельытъёслэн, горд йырсиё муртъёслэн фестивальзы кутскиз. Туэ со «Лу шунды, улонмес яркытгес кар» вазиськон улсын ортче. Фестиваль радын арня ӵоже трос пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Туннэ, кылсярысь, шор площадьын «Карнавал профессий» фестиваль ортчоз. Валтӥсь ужрадъёс ортчозы арнянуналэ. Соку пӧртэм пумо конкурсъёс, ӵошатсконъёс радъяськылозы. Ижкарын улӥсьёс горд велопробеге пыриськыны, пӧртэм мастер-классъёсын быгатонлыкъёссэс эскерыны быгатозы. Пиналъёслы горд пудо-животъёссэс возьматыны луонлык сётӥськоз. Со сяна, покчиос понна карлэн пӧртэм интыосаз площадкаос ужалозы. Ӵукна иворъёсмы ваньмыз. Ӟеч луэ, нуналды мед удалтоз.